Иштта, лераме бусулба нах, кхунгахь вайн самаваккхар ду, эр кегаршха, Дела реза воцуш долчу рияашха, хьо хазархьамий, хьо вовзийтархьамий, нахана хьо вазвалархьамий, Делан дуьхьа долчу Ӏамалех вай лардалар ду. Иштта дуккха дагтуьйсуш хӀуманаш хуьлу Ӏамал еш, ламаз деш, марха кхобуш, Делан некъа даӀват деш, дика хӀума деш болчу нахана. Цхьаволчунна ша дика хӀума дечу хенахь, я нахе дин дӀакхачочу хенахь, Делан динехь къахьоьгучу хенахь, хӀара санна болу хьехам хезчи, цхьаволчун дог духу, цуьнан шайтӀано даг тосу, цуьнан даг тосу шайтӀано, я юхатуху шайтӀано, ахь деш дерг рияъ ду хьуна. Ма дела, хӀара ма дела. Хьажахь, Делан дуьхьа дара ахь динарг, бохуш, и дагтуьйсуш хӀуманаш ду. Кхузахь цхьа масъала долуш тӀаккха. Хаттар. Наг стаг Ӏамал е, нахана гуш волуш, нахана гуччохь цхьа Ӏамал е йиш хилла, иза нахана гуччохь бан йиш йолуш. Иза рияъ ду я дац? Оцу хӀуманна жоп делла Ӏеламчу наха. И болх рияъ хуьлий ца бужу, делахь а, оцу стаганна дика болх хуьлий бужу иза нахана юккъахь, масала, нах тӀехьехархьама, цо цхьа дика Ӏамал йинехь, и Ӏамал гучуяьккхича а, цуьнан рияъ долчу цӀена Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа лууш а, цо и Ӏамал йинехь. Иштта хьадис ду, Муслим дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Сахьихь Муслим чохь деана ду. كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر النهار, цхьана дийнан юккъахь шаьш Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца дара боху асхьабаш. Цхьа нах баьхкира Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, когахь мачаш йоцуш, берзина болуш, яъни тӀехь хӀума йоцуш бац уьш, делахь дерриг дегӀ дӀакъовлуш, нехан санна тӀеюхуш хӀума йоцуш. مجتابي النمار، أي лоьмий, цӀоькъалоьман цӀоькарчий санна хӀуманаш тӀехьаьрчина, яъни цигахь лууш дерг хӀун ду аьлла Ӏеламчу наха, цара тӀеоьхна йолу хӀуманаш, дукха тӀехьерчийна йолу хӀуманаш дукха къорза хиларна, цӀоькъалоьмаш санна бара уьш, хӀокхахь можа, хӀокхахь зеда, хӀокхахь баьццара, Ӏаьржа, мокха тӀехьерчийна хӀуманаш йолуш, и дерриг дегӀ дӀакъовлал йоцуш, миска нах баьхкира Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам. Шайн шаьлтанаш хаьнта оьхкина, тарраш долуш, мудар олуш долу тайпанах бара уьш берриге а боху. Уьш гиначу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьхь кхоьлира, юьхь кхоьлина холчу хӀоьттина хьаьвзира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргахь йолуш йолу къелла хало шена гиначу хенахь. Ара волуш, чу волуш, ара волуш, цаьрга хьожуш, ара волуш, чу волуш Пайхамар холчу хьаьвзира миска нах шена гиначу хенахь. Пайхамарна тӀехӀитта баьхкина бу уьш шайн герзаш дохьуш. Пайхамарна улле ваха хевшина майра синош ду уьш. Делахь цаьргахь йолу мискал, къелла гича Пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьхь хьаьвзира. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, чу вахара, аравелира, омра дира цо Билалига мол кхайкхар, мол кхайкхира, ламаз дира цара. Цул тӀаьхьа ламаз ма-дина хьала а гӀаьттина Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хутба дийшира царна маьждиг чохь. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. ХӀай нах, шу кхера оцу АллахӀ Делах, цхьана дегӀах шу хьадаьхна волчу, яъни Адамах, Хьавах вай хьадаьхна ду, Адамах хьадолу маьӀна ду цигахь, цхьана дегӀах шу кхоьллинчу АллахӀах кхера шу. Иштта юха хьадис, аяташ доьшуш дӀахӀоьттира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: اتقوا الله, Делах кхералаш, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, стаг хьажийла кханенна ша хӀун деш ву, واتقوا الله, АллахӀах кхера, хӀай нах, бохуш, Делах кхерарна тӀехьоьхуш Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хутба доьшуш вара, делахь цо тӀе ца хьехара царна хӀуманаш ло, хӀокхунна гӀо де, и бохуш вацара, уьш юьхьӀаьржа ца хӀиттийтархьама. Делахь нах кхийтира цо, Делах кхера, Делах кхера бохуш дешна долчу аятехь. Цхьана стага хьала а гӀаьттина, динар охьадиллира шен ахчанашха. Шен даьхни юкъахь яйъина цхьана сагӀа чохь кӀа деара цо. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалам: ولو بشق تمرة, цхьа кӀеззиг, цхьа хурман дакъа лой, Делах кхера, оццул сагӀа лой, ца луш ма Ӏе сагӀа бохуш, гӀо де вовший бохуш, хьехам бира. Стаг ансаршах веара, тӀаккха шортта сов йоккхуш хӀума охьайиллира цо, киснаш дуьззина, чет юьззина, хурманаш еара, цхьамма вукхо кхача беара, вукхо тӀеюху хӀуманаш еара, вукхо коч еара, вукхо кхин еара, хеча еара, вукхо мачаш еара. Оцу шайн бусулба вежарша гӀо деш дӀабуьйлабелира нах. Оцу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьхь къежнера, хазахетта, самукъадаьлла вара и. Деший йолуш санна хеттера шайна цуьнан юьхь, элчанна, Ӏалайхиссалам, дукха цуьнан самукъадаларна боху асхьабаш. Шайна и цхьа хьолехь а волуш гиначу хенахь, эццахь элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها. Мила валахь ислам динехь керла хӀума юкъадаьккхинарг, и хаза хӀума дӀадоьдуш мел ду цунна, ял хир ю аьлла. وأجر من عمل بها بعده. Цул тӀаьхьа и санна долу хӀума деш дӀадоьдуш дуьненчу мел ду, ял хир ю цунна аьлла. من غير أن ينقص من أجورهم شيء. Оцу стага йина йолу ял эшар а доцуш, и санна йолу йолуш хуьлуш дӀагӀур ду кхидӀа аьлла. ومن سن في الإسلام سنة سيئة, мила валахь хӀокху ислам динехь вон хӀума сунна юкъадаьккхинарг, цунна къа оцу стагана шена хир ду, цул тӀаьхьа и хӀума наха дӀахьуш мел ду, и вон къинош оцу стагана хир ду цунах хуьлуш долу къинош. Кхузахь лууш дерг, من سن في الإسلام سنة حسنة, дика хӀума юкъадаьккхинарг исламехь боху, Ӏибадаташкахь шен ослунгахь бух болуш хила дезаш ду и. Шена ма-луъу ислам динехь хӀуманаш юкъадаха йиш ю бохург дац и Ӏибадатехь. Вала вон ас хӀара Ӏибадат дарехь дика ду, хӀокхахь хӀара хӀума дича дика хета суна бохуш, Ӏибадатехь керла юкъадохуш верг бидӀаташ дац цигахь лууш дерг, кху Ӏеламчу наха ма-аллара, усулашкахь ма-дарра иза, цуьнан шен къаӀидаш ю, шен правилаш, бакъонаш ю оцу хӀуманна. Юкъадаккхар хӀун ду аьлла, шен ослунгахь суннатехь бух хила безаш бу, вайна ма-хаъара, хӀокхахь цо динарг хӀун ду, керла хӀума юкъадаккхар. Ван а веана, даим Пайхамар, Ӏалайхиссалам, сагӀа къайлаха ло, сагӀа къайлаха ло бохуш, хӀокху стаг ван а веана нахана юккъахь тӀедуху хӀума, вукхо нахана гуш, дийнахь хӀокху юккъахь кӀа охьадиллина, хӀокхо мачаш ехкина, дуьххьара хьан а веана охьайиллинарг хаза хӀума гучудаьккхинарг. ХӀунда цо даим массанга а гойтуш дийнахь охьадиллира, АллахӀан дуьхьа диллира цо. Делан юьхь лууш, цигахь рияъ ца хилира цуьнан. Цо тӀехьийхира кхин берш и хӀума ялийта. ХӀунда цо юкъадаьккхира иза хӀума ялар. Ислам динехь цо керла юкъадаьккхина хӀума ма дац, хӀунда аьлча шен ослунгахь бух болуш ду иза. Муха? Шен бухехь бух хӀун бу цуьнан? СагӀа далар, хьалхе дуьйна Къуръан чохь цуьнан далилаш даьхкина, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатехь цуьнан далилаш долуш ду. Ткъа долуш долчу хӀуманна тӀехь и хӀума ден дара керла юкъадаьккхина аьлла цунах Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ӏибадатехь юха шега-шега цхьаволчо муьлхха хӀума юкъадаьккхина бу цо, хӀара а хаза хӀума, хаза